Ñukanchik mama shimikunaka mana yanka shimikuna kanchu, ñukanchik kikinyarita, wiñay kawsaytami riksichin. Imanalla, kikinkunaman hatun kayachita chayachinkapak kaypi kanakupanchik. Kay shamuk viernes chaska punllata 20 panchi killapi kay sumak kamukta riksichi punllata paktachishpa kagripanchik. Imashinata ñukanchik kichwa shimi kay Imbabura markapi kawsashpa katikun taripaykunatami riksichishpa kagripanchik. En el marco de la conmemoración del Día Internacional de la Lengua Materna, la Asociación Kichwa Kamak Sisari y Oralidad Modernidad tienen el honor de realizar el lanzamiento de esta obra, un apoyo al fortalecimiento y la memoria de nuestras lenguas. Runa llaktakunapa kawsayta, rimayta, yachana wasipi, tukuy kuskakunapi imashinata kawsakun kichwa shimi, chay taripaykunatami kay kamukkunapika killkashpa kanakushkanchik. Este significativo acontecimiento ha sido posible gracias al valioso apoyo de Garabide y Vizcaya, reafirmando el compromiso con la palabra, la identidad y el fortalecimiento del kichwa. May sumak kamuk. Oh, está súper, muy, muy, muy interesante. Y mashi, ¿cuándo va a ser el lanzamiento del libro? Ari, mashi, el lanzamiento del libro va a ser aquí en la ciudad de Ibarra, en el auditorio de la prefectura de Imbabura, en la calle Bolívar y Oviedo a las 2 de la tarde. No faltes, ¿eh? Listo, mashi, ahí nos vemos. Kichwa Kamak Sisari tantanakuy ukumanta tukuy kikinkunata hatun kayachita rurapanchik kay kamukta riksichinkapak punllaman. Ñukanchik kichwa shimita hamuktashpaka ñukanchik kawsaypi pi kaytami hamuktashun. Alli shamushkami kapankichik.